डिंगल रसावल में आपरो घणे मान स्वागत करूं। आज आपने सुणाऊं अकबर बादशाह रे दरबारी रतन राजा टोडरमल रे मायरे री बात। भगवान श्री कृष्ण आपरे भोला भगत नरसी मेहता री करुण पुकार सुण उणरी बेटी नैनूबाई रो सोंगो पोंग भात भर्यो और वो ई 56 करोड़ रो। तद तो सांवलिये ने भगतों रो भीरू कयो है। आ बातड़ी 14वें सईके रे एड़े गेड़े री बतावे। इणसूं ठीक 100 साल बाद एड़ो ही एक मायरो पातशाह अकबर रे दरबारी नवरतन टोडरमल आपरी धर्म बहन नवला सेठोणी रो भर्यो और ठट्ठा करवा वाले सोमले सगा ने पाणी पाणी कर सेवट छानी भराय छोड़्यो। कहवत है, जिणरे जागते हृदय मोय बेईमानी बापरे, उणरो इलाज तो भगवान ही किया करे। पातशाह अकबर रे राज में न्यारे न्यारे कोमों री सलाह सूत सारू नव रतन महाज्ञानी आदमी हा, जिणों ने नव रत्नों री पदवी ही। रतन उणने कहवे जिको किणी पेटे खास काम करे, ज्यूं के भारत रतन, मारवाड़ रतन आद आद। अकबर रे राज में नव रत्नों में सूं एक रतन हो राजा टोडरमल, जिको वित्त और राजस्व मंत्री रो कामकाज संभालतो। टोडरमल आपरे लूंठे लाव लश्कर रे सागे आखे देश में फिर फिर जमीन रो नाप तोल करे, हासिल उगरावे और ईमानदारी सूं राज खजानो संवारे। कमाऊ पूत तो वाला होया करे, सो सोंगो पोंग समर्पित सेवा रे परवाणे पातशाह रा पोंचों ही फूल टोडरमल माथे। एक बार राजा टोडरमल रे काफले नारनौल गांव रे एक मालदार सेठ रे खेड़े में ढालो कीधो। सेठ पण घणो टणकी गुवाड़ी वालो भलो मिनख, केई हाली मस्ती, नौकर चाकर, ऊंट, घोड़ा, गायां, भैंसां आद सौंठो हालट। दरियादिली सेठ शाही लवाजमे री सौंठी खातरी कीधी, सगळे लश्कर ने तंबू में जिमायो और राजा टोडरमल ने नवखणी मेड़ी में रेशमी गलीचा घासिया बिछाय चोंदी रे थालों में जिमायो। टोडरमल सेठ री साहिबी और सेवा सूं घणो मोदीज्यो। जीम चूठ राजा टोडरमल ज्यों ही कोटड़ी जावण लाग्यो, तद सेठ गुणक्यो, हुकम, म्हारी जोड़ायत रे मां रे पेट में भाई कोयनी। सो सेठोणी आज राखड़ी पूनम रे दिहाड़े आपरे डोरो बांधणो चावे। जे राज री रजा वे तो एक अबला रे भाई री अणूत भागे। टोडरमल होंकारो भर्यो अर सेठोणी मोतियों सूं थाल भर कुंकू चावल सूं तिलक कर डोरो बांध्यो। अर राजा टोडरमल धर्म बैन माथे हाथ फेर काचे सोने री हड़हड़ाहट करती मोहर बैन ने भेंट कीवी। वा सा, राजा टोडरमल रो काफलो रवानो वेग्यो। सेठ रो ठावको ठरको देख दूर गांव रे नगर सेठ आपरी कन्या रो नारेल भेज्यो अर सेठ रे एकाएक बेटा री सगाई पक्की वेगी। बगत परवाणे दिन पालटो खायो अर सेठ बीमार पड़ छह सात दिनों रे मोय मोय रोम शरण वेग्यो। धणियों बिना धन केड़ो, सगळा मुनीम, नौकर, चाकर मतो मती सेठों री माया रे चूनो लगाय आपो आपरा घर भरवा लाग्या। साल भर रे मोय सगळो राफा रोळो वेग्यो अर मालदार सेठ रो परिवार अणूते कर्जे में दब अर कंगाल वेग्यो। विधवा सेठोणी अर उणरो एकाएक बेटो माली हालत में बिखे रा दिनड़ा तोड़े। कहवे है के मुसीबत आवे जद चारों ही कानी सूं आया करे। कहवत है के गिनायत गिनायत री जड़ होया करे, पण कोई मतलबी कुमाणस पल्ले पड़ जावे तो कीकर निभाव होवे। विधवा सेठोणी री नादारगी देख गिनायत सेठ रो ईमान डिग गयो अर तय कीधो के एड़े थाक्योड़े घर में बेटी नी परणावणी। देखती लाय में पड़णो पण मूर्खाई है अर सगो सेठ सगाई तोड़ण रा बहाना बणावण लाग्यो। अचानक सेठ रे मगज में एक फितूर पैदा वे गयो के एड़ो खेलो रचणो जिणसूं सगी सेठोणी खुद ही सगाई तोड़ अर ब्याव रो ना दे देवे। वा सा, खुरापाती सेठ सुपारियों री एक कोथली रे सागे आपरी सगी ने कागद लिख भेज्यो के सगी जी ने जय गोपाल जी री बंचना सा। अपरंच समाचार आ है के आपों रा टाबरिया अबे गाभो संभाले जेड़ा वे गया है। जावे जेड़ो दिन पाछो आवे नी, ऊगे ज्यूं आथमे नी, सो कीने जेड़ो कोई काम नी। मिगसर सुदी बीज ने श्रीकार सावो है, सो ब्याव री तेवड़ शुरू कर देरावो। और खास बात आ है के सगी जी, थारे ही एकाएक बेटो और म्हारे एकाएक बायली। सो ब्यावड़ो कीं सखरो करणो है। कागद रे सागे सुपारियों री एक गोथली भेज, अर्ज है के सुपारियों गिण लीजो और बरात में उत्ता ई बराती लावणा है। ज्यादा वे तो कीं भो कोनी, पण कम नी वेणा चाहिए सा। म्हारी इज्जत रो सवाल है। नगर सेठ री बेटी री जान पण दळ बादळ वेणी चाहिजे। एड़ी चर्चा अठे चौपालां ऊपर चाले रही है। सगे रो कागद बांच सेठाणी रे तो आंख्यों आगळ रात आय गई। तड़ाच खाय हेठी पड़ गई अर गोडा बीच में माथो घाल आपरी दुर्गति सूं दाझण लागी। वाह सगा वाह, गिनायत एड़ा ही होया करे कांई? सगो कर गयो दगो। सुपारियों री संख्या तो जरूर सैकड़ों हजारों में वेला, गिणवा री पण हियोणी नी पड़े। अबे कठे सूं तो इत्ता बराती लावणा और इत्ता लोगों रो बंदोबस्त करणो पण बस री बात कोयनी। सगे तो जोर बदलो साज्यो। बोणियों रे पेला सूं ही टाबर रो तोटो, जे ओ सगपण बिखर गयो तो म्हारे प्रकाशी ने आखी उमर कंवारो रहणो पड़ेला। हे राम, एक अबला री ओ केड़ी अगन पारख्या है। इण अणचीती आफत सूं सेठाणी दिन रात मोंय री मोंय दाझे, पण कोई मार्ग नी मिले। केवत है कि अबखी में तो ईश्वर रो ही आसरो होया करे, बो ई कोई मददगार भेज भगत रो कारज सारे। महात्मा ईसरदास जी कह्यो है के भगत सुदामे रो दाळद काप्यो, ध्रुव ने राख्यो थरे। भरी सभा द्रौपदी री लज राखी, पूर्यो चीर परे। भज मन रामो नाम हरे, अर त्रिकम नाम तरे। अर सांवळे एक अबला सेठाणी री पुकार सुणी है। मौके रो राजा टोडरमल आपरे दौरे माथे नारनोल आय गयो। गांव रे लोगों सेठ रे फोत वेण री खबर सुणाई तो टोडरमल घणो दिलगीर होयो अर सेठ रे वठे बैठण गयो। आपरे धरम भाई ने आयो देख सेठाणी मुंडे आडो पल्लो दीदो। बैन ने रुदन करती देख भाई रो हिवड़ो भर आयो। भाई बैन रे चार नैणों सूं फिरे रो दरिया उलटोणो। राजा टोडरमल जीव काठो कर बैन ने धीरप बंधाई और समाचार पूछ्या। सेठाणी डुसकियां भरती थकी बोली के भाईड़ा, माया अर साहबी गई सेठों भेळी। अबे तो माँ बेटो जोगीपो भुगत भुगत उमर रा ओछा कर रया हों। मण मण सोनो पेरती, मोत्यां मरती भार, कबहूँक झोलो बह गयो, हुई घर घर री पणिहार। सेठाणी रे अंतस में उकळतो दुखड़े रो ज्वालामुखी उफण पड़्यो। टोडरमल बैन रे माथे हाथ फेर धेजो बंधायो, बाई, जीवन मरण तो हरि रे हाथ है। ए दुखड़े री काली रातां काले जाती रेवेला। बगत परवाणे सोनीलो सूरज उगेला। अबे तो म्हारो भाणू पण मोटो वेग्यो है। काल बींदणी आसी, पोतो वेला, अर सगळो राम रो राजीपो वे जासी। दुखां रा पड़ू तो दिन होया करे, पण दूजी कोई बात वे तो बोल म्हारी बैनड़, थारो बीरो आधी रात ने अळवाणो पगों दौड़तो आवेला। माँ जाया सूं बत्ते धरम भाई रा अपणायत भर्या आखर सुण सेठाणी बासी बादल ज्यूं ढे पड़ी। अर उणने आंसुओं री अदरधार बरसावती थकी सगळी बातड़ी मांड सुणाई के सगे इण तरे दगो कीधो। संसार रे मतलबी मिनख री काली करतूत देख राजा टोडरमल रो हिवड़ो टुक टुक वेग्यो। हिये में एक वराळ उठी के खोदे जो कोई खाड, ओ इज पड़सी उणमें, भूंडो जासी भाड़, दिनड़ा लाग्यो दीपिया। राजा टोडरमल बोल्यो, बैनड़, तू शांति कर। इण बात रो तोड़ म्हारे खने है, अर तू देखती जा, काल गाजा बाजा रे सागे भाणू ने परणाय, लड़ाझम लाडी लाऊंला। बैठ म्हारे खने, अर म्हूं केऊं ज्यूं कागद लिख। सगाजी ने जय गोपाल जी री। आपरो कागद मिल्यो, पण पड़ूतर में कीं जेज वे गई, सो म्हूं दुखियारी आपसूं माफी चाहूं। आपरे लिखे मुजब लगन तय है, पण सुपारियों री गोथली वाली बातड़ी कीं जमी कोयनी। अठे नारनौल ठिकाणो अर वठे नगर सेठ, अपों दोई घरोणा टणका, सो जांदड़ी तो कीं मिनखों आचार वेणी चाहिजे। कागद रे सागे मूंगों री गोथली मेल रही हूँ, सो इण गोथलकी में जिता मूंग रा दोणिया है, उता बराती आवेला ईज। इण मुताबिक राशन पोणी, बेहतरों रे दोणो चारो आद तैयारियां कराय लीजो। लुगाई जात हूँ, सो भूल चूक माफी, आप सूं हेत है काफी। जय गोपाल जी री सा। सेठाणी रो कागद बांच नगर सेठ रे हेठे से तो जमीन खिसक गई। माथो भमण लाग्यो, बार बार कागद ने बांच्यो। मन में विचार आयो कै तो बणियोणी री पोंखड़ी जुड़ गई, कै पछे झमकती जवानी में गांव रा गोंठिया भेळा भेळ गया है। अबे तो ब्याव सूं नटण री कोई जगह ही नी बची। मूंग रा दोणा तो जरूर हजारों में वेला। सेठ पछतावे में आपरा मथवाळ खोसण लाग्यो। हाथे कीना कोमड़ा, दीजे किणने दोष? क्यूं तो सुपारियों री गोथली भेजी और क्यूं इण बोंडी परड़ ने जाय छेड़ी। बाकी त्रिया जात सूं कदई खेटाई नी करणी। खैर, बेटी रा भाग, सो फेरो तो देणो ही पड़ेला। यूं विचार कर सेठ माठे मन सूं तैयारी में लाग गयो। वा सा, अठे तय तिथ ऊपर राजा टोडरमल अकबर पातशाह सूं रजा ले 100 हाथी, 500 घोड़ा, 1000 रथ, राजा मान सिंह, राजा बीरबल, कवि रहीम खानखाना समेत रत्नों अर टणकेल बरातियों वाळे शाही लवाजमा रे सागे भाणू रे ब्याव में बैन रे मायरे रवानो हुयो। नारनौल गांव रे कोंकड़ ऊपर तंबू तणीज्या। राजा टोडरमल मायरे रा गाडा बैन रे ओंगणे में खाली कीधा। हड़हड़ाट करते हेम री मोहरों, चोंदी रा पाट, नख चख गहणो, मखमली कपड़े रा थान, रोकड़ी रकम अर हीरों पन्नों रा थाळ देख गांव रा लोग वाह वाह करवा लाग्या। एड़ो भात के तो कृष्ण भगवान भगत नरसी मोतो लायो, के पछे राजा टोडरमल लायो। दूजे दिन टैमसर हाथियों रे होदों, घोड़ों रे घमकों, ढोल रे ढमाकों, राजा टोडरमल शाही ताम झाम रे सागे आपरे भोणेज री दळ बादळ बरात रवानी कीधी है। 2 कोस आगे आगे रसालो और लारे लारे धर कूचों, धर मंजलों, खे रा गेतूड़ उड़ाती शाही बरात 5-7 कोस माथे पड़ाव डाले। रात ने जीम चूंट सगळा सो जावे और दिनूंगे स्नान सपाड़ा झारा कर रवाना होवे। वा सा, बूठे री बात बटाऊड़ो केवे, सो आखे देश में शाही बरात वाळे काफले रो हाको फूट गयो। बातड़ी उड़ती उड़ती नगर सेठ रे कोनों पूगी। अर शाम धुड़ाई भाई बोल्यो के काले थारे घर री लाख बराती आवे है। दूजी बातां तो छोड़, थारे सूं फकत पाणी री पूर्ति नी वेला। क्यूं हाथी रे अंग सूं भाकर घाली गेला? अर सेठां रे तो डाफी चढ़ गई। धोतियो संभाळे तो पोतियो पड़े, अर पोतियो अटकावे तो धोतियो खुले। करे तो करे कांई, इज्जत रा काकरा वे। इण नकटी लुगावड़ी तो जबरो ओंटो साज्यो। गांव रे लोगों सेठ ने समझायो के इण आफत रो निवेड़ो एक ही है के जाय अर टोडरमल रा पग झाल। सेठ आपरे 10-12 कुटुंबियों रे सागे मूंडा में कख झेल राजा टोडरमल रे पगों में लांबो वे कूकण लाग्यो। भारी भूल वे गई, जख मारियो, खड़ खायो, माफी बख्शो माई बाप। इज्जत जावे। ए शाही काफलो म्हारे सूं नी झले। टोडरमल सेठ ने बाजुओं में उठावतो थको मुळकण लाग्यो, नगर सेठां, और कोई सुपारियों री गोथली वे तो लाओ री। सेठ नीची धूण घाल जमी कुचरण लाग्यो, त्राहिमाम, त्राहिमाम। टोडरमल कह्यो, सेठां, थाने कीं नी करणो है, म्हारे कने सगळो बंदोबस्त है। फुर्ती सूं म्हारे भाणू ने फेरो दिराओ, सो हूँ चौरी बरसाऊं। चार फेरा पूरा वे ताई सेठां रे आंगण में हीरा, पन्ना, माणक, मोतियां, कलदार सिक्कां री बरसात वे गई। दिन उगे सीख वी, राजा टोडरमल गाजा बाजा रे सागे आपरे भाणू ने परणाय, लड़ाझूम बींदणी रे सागे नारनौल आयो। बैन सेठाणी रे नैणां सूं हरख उमाव रे आंसुओं री झड़ी लागी। मिनख बह गया, बातों रह गई। आज ही लोक जीवन में चर्चा चाले के धर्म भाई वे तो टोडरमल जेड़ो। एड़ी बातों ख्यातों आपने आगे सुणावता रहेवाला, तो देखता रहिजो सा आपरो रंगरूड़ो सुरीलो साहित्यिक यूट्यूब चैनल डिंगल रसावल। धन्यवाद।